Yo, phi püsüno kümüse hi südo. Chokri züle, chi kümüzone hi südo. Kükri mhatho jorhe, Institute of Chokri Literature, an initiative of Chokri Chakhesang Literature Board. Hiko hino English le thoküta na, moli order le no hizi thomüta küta na. Takro 15, 2026, uti 12, zibashe DSA City Conference Hall, Red Cross Building, Kohima. Cheposo, Küzholüzo Nienu, MLA, Nagaland Legislative Assembly. Ba, rüna VCC mütü jorhe hile vo pü süno yo. Süyo, jorhe o po thi khri kütola, küsho thi ba de bono yo. Zi süno thi müta. Uko. Kükre, ako Nyepo, ako Jehovah. Nase nse yi pe. Ha generation mütha sü o vo küto ko, mütha küye süzi vo küto na, nkükun thücho khasü, tha, hilühe müre vo küto ko, küsü ko, thi de. Hizü ise pokwa bino ko, vamütsü, iküzü, sese, mu comprehensive course in Chokri, class 9 ko textbook, mi sü kha khri küsü mha sita to. Echi, tsole dzü phra, hi thoma dzü le. Keynote address, apo hi, po keve pe, hi wa dzü, village la müza dzü, anü za dzü, sü dzü, po mo ga dzü we. Chokrimi, ükü tsü, kütho ko kola, phizo kola, tu bi, mare ko, kütsü thole yi. Pethi ko, no sheva, u pethi ko zü, tu, ntha pusa ne, tele. Chakhesang Literature Committee di de, Chakhesangmi si, the de, committee sese mare ko. 1970s tüzho ko süzü ko documentary evidence mo ba. Ka tüche ushi la li Chokri literature le mega se, ve so sa le. Tü ko zo mega dam te. Süno utami ko, ma ko ko bi ni lo chi mega te. Tüche hi mega lo do li. Ko sa sa ari, zra ari ne ne. U Literature Board Committee ngo tüche, pu küpe thon khasü küpe ngo mo ya to shi. Lichia lümi mu ke küzü, süsü ngo. Süsü no hamu pi, Chokri bi literature hi thi kühü sa mo küzü, süsü küpe thon khasü. Sivo. Phe pe, sizo siva phi. Ve, süsü phi lo, mo pi, phe pe, si phi ba, si u si tu phi sen ta. Ko ma tham se si kai, tim ni kai. Si, asa, ta sa le, asa mo pi, phe pe, si kun ta. Tüzü sü, o mo pi phi sü, si phi le si pong le sa si phi mo le, o so ga pai. Si phi mo se. Zü de phi mo pai. Na ti, mo su mo se mi lo. Pethi bo süno, o thümami ta hose, lüniko po küpo süsü uko mbe pü zoto, pe bai di zi nge she. Po süno kümüzü pü u thi sü mo she po mi dolü ba, mi thi tho thi süno, mi dolü ba zü za le no, u invite thi sü, u thi sü süno po po zü cho po. Department za lü she küza sü de encouragement khasü de zü, ete kha bu za kütsü la mütü ko müza ta hoi. Ba hu ta. Shi me di pronunciation ni zo me mu ji. Utho wa zü question na küza sü de. Pu zü ko mi tu no mi, ele künyi thi süno, uko tha zü Chakhesangmi, ti ve Chakhesangmi sü zü kunu suggestion po sa, nomenclature hidi thi vo je tha zü no uko Chokrimi zü hi sü dü do shi süno, ntha ve zü hi po sa. Sü dü uko textbook ko shi introduce thi vo ve, uko hi develop thi do, shi phe zü je, thüma home no uko momole Chakhesangmi yi she, Chakhesang shi di ba zü, word singili coin thi küma süno thopha ba. Süna süche sü uko hi, utho udzü zü develop thi da zü sa sü, u Chakhesangmi unity hi zü pho de le. Shi thüma home po ba da she, thüma za, i po da, ve shi bi ba da she. U kuni u che po zü. Uni li, uni zo sü shi ki. Süna uko Chokrimi ko ta hoi uko no mulu lo zü, o. Küzü puti, uni küzü küve sü, ti küzü ba mu sa sü, uko ve li za do zü, uko zi da zo ne. A shi kwa do le me no, me phu ko ve zo. Me no uko tho u tribe mi she. Me no u do le no me she süno mhathi kühü zü zo sü ma süno shi phe da. Ve uko tsü hi mhathi küva ko, uko ne ko, uko tami ko, office bearer mi ko, wi di sü no ma hi dü pu hi phe sü no mhathi zo mo uko mo sü da. Ta sü mo sü da, ve kühü mo sü da. U zü sü pu kühe mo sü. Mhathi hidü bu hi thi vo tha uko launching program hi ba zü didü bu kümlü phüm za shi mu somi ma hume no hilü vo ba ve ma mo ve hume u zü ku khara ni sei ve mo tü müza. Milestone pu achieve thi da tho, Chokrimi na no, issue sü lü ba. Government of India shi, Nagaland government shi, utho u language shi research thi de thi no, encourage thi ko la hi. Lada pu so u nü ri, lada pu so lo, u lü kümüzhe zü pu ba. Issue zü kümoko shi, thüma hi zü pho ayo. Zü kho ayo. Ale hapüh ho lo shi. We should take things positively. Pu mindset so, le mo stop. Arü ve me, arü sle po do si. I a bu tsü dü ko sü phi vo mo da. Tenyidie phi vo mo da. Na chi tsü le no, a po na vo no, a kütsü ko sü nursery Saint Peter's School Shillong lü am tsowa no, dopuce Chokri zü po tsü mo de bi, a ci ce bi. Shi no communication gap ba na no, a zu bo no kra no, a po ci no, za cire ma kha mo no, unu ne kütsü küsü tsa mütü tsü küsü ma thakir thi so do tela so kutsa po. Ala Chokri zü hi hewa kami. A pronunciation ne do hi va mo tso ti de. Ale ko CPO president che kutsa so va mo tsü he. Ne ko forest to, page kürau hi first para hi i phi du tsule phi mo so de. Na chi ko lü ba, i phe külen ta sü de. Ngi che sü mo i thire ba hi sü de. Chokri zü hi research thi mo sü de hi ko i ule ni phu no, 1975, 76 ko che thüle ni sü sü ko mü vori ho. Ba ho she tha hi che research committee ko hi che ba zü ko püne ko mi chi pü che. Na ko müza mü kre ho. I milestone pu achieve thi ho. I atho le zü language, it's deeply rooted with the Bible, subjected to correction. Because I'm not a theologian. But Deuteronomy 27:16 lü thüma zü, "Cursed is anyone who dishonors his father and mother." Sa Revelation 2:5 lü, "Do not forget your first love." Süko sü mütü sü pu reference no. Noko mütü program da hede. Sa va no pü sa sü. No no pu zü rü kam da hede. Sa va no münu sü sü. Ka kanam le u po u zu ne no dü bü zü u mütha va sü sü le sü no u roots che le. Na hiko hi Bible kükünü to mo. U language hi research thi mo ndi bu zo she sa mo sü zo. Ba hoi ya tholi ba yo. A che zo i language hi che zo, Chokri zo na ma shen pa da zo ba mo. I know nothing. Let me be very frank. She mo küsü ko, küdo she le mha ko pu she thai. Doctor Zoko, director, CP. Sisari, ha tu so zo hi ole. Pethi nati, theno thepu, uba Institute of Chokri Literature hi kükri mhatho thi küba lü vori küba mütüko müza ho sidi süsü püzü no po mürasü yo. Uko a Chokri zü hi di pübi no thi kühü sa ta research thi sa mo sha, si küzü süko shi. A nyi po mha kükro küpo de müza chiyo. Ha krüne, kürami, rüri zo shiri, ha nzü thijüli küve, ha fü hali, ha rütso rüme, ha zho, kühü zho rüle küve püsü ha tse. Ha po no, Chokrimi thi no, nyi po, kan thekjo kükre küzü ko pü ha nü vori. Primo se mo küsü, lüni, süsü pü no, shudü küsü kümha sü, tha kütsoi thi kühü ko vori küta la müza. Ahuri, kümü thami shiri, students ko shi, küphinumi ko shi po, u külürhü, u nü, u lü mu no, mha küsa vü shudü küta, u fü li, u zü thi zü li, hiko hi se sa küve, u tü hi ngo kükümha sü, uko hi thi no, a hiko hi se küdo, no kükümha se kha.